Thumai dabu. Jasam jisibai mai usang mai bela nyan sambuda, bata kaisan ya. Magang jani labu jisibai haban sambai bela thumai buda. O mai labu usang bando, o magang jitla olimbu hoilatta. Ta san ya ai bo gongnu topic janai. Magang jani mang suda, ngai di bo gomna ai bo hau jam da lau si do wai. Ko topic yang bing gai wa, ko topic, ko ai bo san sanga gongnu, ko ba ji le si ke san ban doi ti dan na bu kham da ing si je. Ngai san yua, ko topic hanai jani mang suda. Tap songnan ko, Soushou Saopobüeibü kümsilei, sanga lau mang suda. Soushou Saopobüeibü kümsilei ko, san mai da bu je sanga ai bu kong nu. Ing si je, Soushou Saopobüeibü kümsilei, dan ngawa, ngai lau mang suda. Ko, teaching je di ke sa da bu ing gai. Baptism of the Holy Spirit, Soushou Saopobü bapti bu. Ni bua Soushou Saopobü ting bu, indwelling of the Holy Spirit. Sam bua shang jin bu, sealing of the Holy Spirit, le bua Soushou Saopobü nangan bu, anointing of the Holy Spirit, ba ngau bua Soushou Saopobü shan bu, the filling of the Holy Spirit. Ho ai bo kong nu san mai lem je ngi lebo ai bo kong nu, ko sang ngai lau mang suda, ngai lai si ba je ko dik beda. Ngai long mai bu John 14:16 ka 17. Hoba ngai bau do hilabu, hoba bo man gan yo gilabu lele, hawai gan la, lubu tui bau je gilabu. Ko ngai mai sum sau, au kau dagai asung ladan da, ai lau si kau dagai, au ladan bai urup da, ai ing si ange da. Kanai hau nia gai, ai sama hau gan yo akida, hoba gan do ki. Hane ngon, yau nak laman sene ji tui su jami da bu, mai me da bu Soushou Saopobü. Ko ji soi lau ko kaman bu dan su, Soushou Saopobü sung la bu dan su. Kan do ko kia, au se ka kau da kai ange da lau. Maga ange bu, maga sanga sa bu dan su mai. Ko ange da. Soushou Saopobü ki bu ange da, adi dan da, aso ban da. Ing si je sene da, mai lem bu je pat ko, Soushou Saopobü sung la bu lang kai pat ko, di dan di mang se da. Sene ladan Christian mailem. Sene san Christian mailem bu to ji lau da, lau si ke Soushou Saopobü kümsilei ai ling gai ko angi bu. 100 percent ga, 80, 90 percent bu ji san mailem bu so angi gai. Soushou Saopobü kümsilei ai gi ko san angi gai. Ko topic hanai, teaching je di ke lau da bu. Ai lau si, lai si ba si nai, songan dolo ko bo lai, lang kai ko lau lang kai ko wai. Kawan kau nik tau sang sang da wai, ma hung dan ko bai ka, at sang aja hau ko, on ko, teaching kam ko sat kai. Inga long aja san kai, ta spoon feeding kong ai ko, san ai teaching ko ai ko kam da. Kang ko sau sung sau lo kam da isi ji, ngai ji tui su le ko lan da ko, manganat ko, ko jalan hau lo hap ti mang se da. San ai madan ko, Pentecost jala ko kangan. Pentecost jala ba, rapture, lau lai lang na wiki, ko ji si bai sen ko, Soushou Saopobü madan lada. Ko ba, ona ko madan lo, ona da, ko madan na wiki. Example je nga yang na mang se da, sa dai, samban do phone tung da, ko ba, ko phone. Phone je je, ko la sanga sa dai, phone han, facilities ai gi, lo phone han ai, ho ai model ing gai, phone ho MB la ding, ai long aji RAM la ding, la ju ji ing gai. Ho sanga sat ku jam ba, sene phone je ho jik ta. Au sing, sene Soushou Saopobü lau ho san do, jangi nang nang san do mat ta, Soushou Saopobü lau ho san na, kaman ku da, Soushou Saopobü lau ho sha ku sai do, wap ku da san sanga. Hoba san la hau ku da. Ko Soushou Saopobü angi ko san ai lai kaman mai lam ku je lawan da. San Soushou Saopobü madan na duan, Soushou Saopobüeibü kümsilei angi ko. San ai mai lam ai lai lam ki lam. So, san Soushou Saopobü sanga aset ko ai lai kaman. Soushou Saopobü sungat atit la. Hoba san ai mai lam ku lau ku po ju ma ka kang ku lawan. Soushou Saopobü asunat lai kamang ba. Ing si ji, Soushou Saopobü ho sunat labu, ho Soushou Saopobü kümsilei ku ngi labu. Ai ku kong nu, ing si ji ngai pan dai ku. Soushou Saopobü kümsilei ngau, ko sang lam mang sida. Shang bo ku, Soushou Saopobü bapti bu, baptism of the Holy Spirit. Sene baptism, hoba anik je ka lalang dia ngai awida, jo lai taya ham la lo song lo la wai. Mai mai dam ngai kan, mamun sabai bi tat sila, le kong taya bapti bun. Mamun sabai bi tat sila, jiong ngai la wai. Lau si ke, ka mai ni au lo da. Hawai bi ngok dan sai lo mo amu, hawai kan. Soushou Saopobü wa na bapti bun la wai. Ko mai mai dam bai, ko san tat mata na san Soushou Saopobüa bapti ko. Mata jana san don ki. Ibu nu ba Soushou Saopobüa bapti ka da. Ko ba Soushou Saopobüa bapti ko. Nu ma mo jak se bu han bu ngai bu jisi ba ya ha dik ta. Ko ni ange na bu. Lau se do ko. Ma bu ai Soushou Saopobü kümsilei. Soushou Saopobü nu bapti ko da. Sangbuba Soushou Saopobüa bapti ko dan bu, igu mailam bu song dua, Krista mang je ye da. Krista ibu mang kane, mailam bu song ban do kang da, oba je mana mang je la ye da. Oba sana ladang local church, ko san Kohima local church kia, kemnyungam bu song kia, community ni sama, local church, lulu lulu locality church kita. Kodi ke san Baptist member song, local church kita. Lau si lo oi, ladang san Soushou Saopobüa bapti laji, taya bapti bu ko, local church che nei member je yuan kita, lau si ke, ladang Soushou Saopobüa bapti laji ko, local church ai ko, universal church je ye da, ko Krista bu mang na ye da. Ing si je, 1 Korin 12:13a, by one Spirit we are all baptized into the body of Christ. No? Soushou je, Soushou Saopobüa bapti bu da ko, Krista bu manga san je la ye da, ladang kia. Ibo ba Soushou Saopobüa bapti bu dan bu Krista yua je la tang jam na. Tang jam je la ye na, ye da san Rom 6:3 ba 5 kane da bu. Oba sangbuba Soushou Saopobüa bapti bu dan bu nu Krista bu ye la bu, Krista bu ye la bu. Oba Soushou Saopobüa bapti long ji nu Krista bu ai lau sa bu ngai. Nu Soushou Saopobüa bapti, nu langga ajak sai gai Soushou Saopobü sanga angi. Oba Soushou Saopobüa bapti ko kia long ji nu akaman ngai, nu Krista bu ai lau sa bu ngai. Ba Soushou Saopobü thing bu, the indwelling of the Holy Spirit. Jam jana ngai bu jam mo kita, means I am dwelling there lau ba thing ngai. Mo kan kita, lau bu di ku, sana bu mang ko Soushou Saopobü jam je la ye da, ladang kamam ba la ji. Ko kamam ba bu ji si ba ya ha dik ta. Ko Pentecost jalo ba, ngai madung lau, Pentecost jalo ba, lailang bu rapture jisi bai kang, hanai, Soushou Saopobü, kau daga permanent selo lau lau hapta. Ba ko kamam bu, happu lang ngai dan song tika, Soushou Saopobü ko dwell gam da, kau kita. Sanai ladang lai sama tu jang da, hang bu lai ji, Soushou Saopobü ko temporary, je sang lau ngi ga. Koi sanai nyan sang dia 51:11 ka tu je si. Dawid ai ma ka do welo do. Kaibu Soushou Saopobü ka ka tangai lang welo ka ta Dawid ai. Ta ta bo hang bu lai Soushou Saopobü je lo wai ba. Mat ko soushou mai la ma ngai Soushou Saopobü han ma ke sungai ko de ke ya. Lau si ke sanai ladang ngai madung welo John 14:16 ka tu je le ji. Hoba ngai pou do kilabu, hoba bon ban kan yo kilabu, bon ban kan yo kilabu le, ya hoba kan la nugu thi bu je bu. Do bon ban permanent kan yo kila sanga, thi bu kilabu la nan ki. Inga lo ma je, Old Testament na temporary ki gai lau se, tau New Testament na je, permanent kila san yung lo an ki. Hoba ni bu bu, 1 Korin 3:16 ladang je le je. Kan, ma hu lam bu jam, hoba, ma hu soushou kan do ting da do kan, ange ga lo. Lo ma ga soushou kan do ting da do ba ange ga do do da ne bia. Ibo, ko ga nu ladang kamam ba ba. Ni ladang, nu ladang soushou a hansak ba ba. Kai jin ai, Soushou Saopobü ka do bon ban permanent sa ting la bu. Je sa ai. Au se permanent sa ka do ting la bu. Sambu bu, Soushou Saopobü sangjin bu. The sealing of the Holy Spirit. Ladang ho lau le. Kai, san ban dung ya, DC office ka hau je, ngo je, ADC, adai, san na pia percent na seal je sang ko lo le, ko seal ko ladang ma la je. Ko seal ko ai bo kong nyu je, je san na jung la, ko de. Ko gai nu ladang ma mon sa bai da, ni ladang ma ga sun da, ko je si ba ma gai, ka la sangjin bu ladang, the divine ownership la. Lo, ma kai, tu ji ho, tu ji tak jan ho ma mon sa bai ho ngai bu, lo sangjin bu la ba. Ing lo ko aibo kong nu, ko la, lo la lo ji, Romanbü song ai, ho naibü sam gai sam lu song, lulu lulu asan da yu ji ho nai seal, ownership ngaibü ing lulu lulu masula ai mo kai lo, ho nai seal sangbü la la. Oba da ko lai, lai da ma, lam dibü, kibü kabü ka na, ho nai la da ma amo lo seal sangbü da. Ko ownership. Inga lo ni sane ladang Shangbü Korin 7:33 ka tu jeg le. Kan moi jeg kai. No, we are purchased by the blood of Christ. Kan moi jeg kai, moi kai, Jisuei si ai ang da Calvary pai se a, si ka wan kan jegbü jeg tat kai. Koi, divine ownership a, ma kai ho ngaibü ing kai, hau tu mai lam da, ma shangjin nan ku da. Ba, Nyibobü Korin 1:12 katu ladang, 22 katu ladang dia lagi. Ama api lagu tipu katu ladang kai, jang lau si kai, English ladang dia lagi. Who had also sealed us and given spirit in your heart. Lo, ladang sanei maga sunga, sanei mangmon do, Soushou Saobü ku da ba, wai shangjin da. Jie shangjin mo, jie sanei kau da kai kong kai, jie seal shang mo, jie amo da yo. Maga seal shang mo, ai le ga man mau da. Shabe lang atik da. Ephesians 4:30 khat ladang dia. Hoba chi maga Soushou Sao ku, au do kaman na ku, jalo shanga ama api la ku shangjin kai, ko tangang di ku lana. Ibu kala nu maga sunga dan mangmon jak shen, kala shangjin gua apu ba, ibu ko Soushou Sao ku ka do tinga apu, ko Soushou Sao ku ko. Ni bo ngai la ila hau ka ni shan chun ni ngangbü kita. Ko Soushou Saobü ko tangang di. Ka do tingan ki bo. Ko ba kala shangjin guan ki bo. Ko Soushou Saobü ko tangang di ko lana hai. Ibu san. Kamambü langgai. Kamambü hapbü langgai pabü kila ko. Kai kilabü kamna. Lai bo gua. Soushou Sao ku kue nanganbü. The anointing of the Holy Spirit. Ho aibo kong yu, ai lau sau bo gai, mangmon sabaibü. Ni maga sunabü, nu hanbü mai jisi bai ong hai ta. Palaibü ban tau, ji jan ong hai ta. Nu mangmon jak si jisi bai. Sanei ladang hangbü laibü jak lai ji. Hangbü lai ya, nya chang jia sau je. Ba lak kan ladang jia lai ji. Punyu bo gai, hawai nanganbü, bianbü, kaman da tu mai ni kaibü. Lau je lau jia. Sanei ladang dia lagi anointing. Lau nangan ko ladang dia lagi. Punyu bo mai kai, Samuel to. Hawai Jehovah ta, David ko kai jene na jogi kai lau si kai. Ngai hau joba ya ila piana. Iba hau la hau onang nang go si, hau la, hau nangan go si, la, hau la anoint ko sanei hap ta lai si ba. Hinga lo hambulaya, First Peter 2:9 kan ladang dia, Shangbo Peter 2:9 kan dia lo ha. For we are chosen generation, lo san pianbü madan, a royal priesthood and holy nation, a peculiar people. Aibo mamai lo san ma ke pianbü pangshong, ba aibo ungshatbü ye lo pangshong, ba saobü mat ni shong, san ma ke aibo pang je pian an, san hap ta nangan pian. Ho san ai ma ke nangan pian pangshong sana lau hap ta. Ba san ma ke kümsilei sau, kümsilei sanga set apart kam. Aibo nangan pian pangshong do. Ibu nugai, maka sungai pul langgai hansam jak sa dengan dia lama. Nugai nangan gua, tam teman sa. Gua ai la nangan, la nangan. Jisu ni bolau jine, nu dau ji, Jisu ibu mat ni, maka mat ni, kudik pe mat ni la ye la kam la. Kudik pe, pang je ye la kam la. Gua sangat tau dama, nu nangan gua, Soushou Sao pe. Mako, ladang amau la. Ibu sanei langgai, ladang sanei, Shangbobü Korin 1:21 kado je. San nanganbü bo, mai ke, do. Mai ke, David je nanganbü hai je. Hau king ye da ba. Hau ladang lai loma atak da. Loma king ai da ai. Hau si hau je nanganbü hai je. Hau king ye da. Ko de san ta ungshat ye da mat, kudik pu mat heavenly citizen. Je sanga san nangan da. Ko ba ko ladang Jisu lau lagi, ko tuang mo Jisu ba san ungshat mat ni je ni ko. Ko sanga san Soushou Sao be nang ta. Shangbo John 2:27 kat ladang dia lagi. Ho ga kan ai nang bien be hap bai ko kan do kisi. Awai ke kan nan na akam da. Awai kan nang bien ko kan na ajan jan be tu sanga bulan da. Lo, san nanganbü pianbü, Soushou Saobü tingbü, Soushou Saobü san la bo man, bo mai bin le bo amai bin ka hadu hau si, hadu do do, bo man san du jiu bu kita, bo lau bin kai. Ton ni bo, ngaubü ba Soushou Saobüei shanbü, filling of the Holy Spirit. Ko hambulaya ai, hapta ho ba san ladang Elizabeth, ho ba Zakaria, John the Baptist, ko Baptist ko ladang jala nusi bo, ladang John ko sia kana kai, ho ba to Mary, ladang Jisu sia kana Elizabeth tu la kai, kai na Soushou shan kai, ho ba Soushou shan jala, ho ba san lai si ba hapta. You know, hambulaya Soushou shan kai. Au sige, Soushou shanbü ji san ting ga ya. Lubu tau baptibü, Soushou Saobüka baptibü, Soushou Saobüka tingbü, Soushou Saobüka shangjinbü, Soushou Saobüka nanganbü. Ko ji ma hui kümsilei kai. Holy Spirit ministry tu lau da ko kau da ka. Lau si kai. Kan Soushou wa shanbü kisi do, lai si ba lanan ya. Soushou wa shanbü kisi di lanan, lau si kai. Kan Soushou wa baptisi, Soushou wa tingdisi, ai ang Soushou wa shangjinbü kisi, ai ang Soushou nangan si di, ai kai lanan aki. Ai lau si kapu ko ji, once for lifetime kai. Ji hadi ko nu han ko kai ko maga suna ku ji si ba ya. Ko lai ba na baptibü, Soushou Saobü tingbü, shangjinbü, nanganbü, ko pando jiang hadi ta. Aba ko maga kümsilei ko ni, nge la ka ati, ange la lau si, maga ai kam ni ko kam da lau si kai. Ngau bo bu lau bo, Soushou Saobü a shan lau ki, filling of the Holy Spirit, ko ji, kaibü kümsilei, ko ngaibü kümsilei nge. Ai la, sane ladang, Efesia 5:18 kadu jaga ji. Hoba ji, i lau nai, laman bu ki, ko e tajak ma, ai bu Soushou shanbü kisi, bela na, ko i shan lau ai. I yungan jak ma ku tabai, i sanga lau bai, lau si ko han lau mo sa ko. I yunga lo ngai sane ngai ai lau da angi da, lan bai da angi da, nala da ada da angi da. Ba sane ko mang control gam na tit da. Ngi lo ji ko de ko i yungan jak pe, kaibü de ko, kaibü behavior, kaibü song si ko ta gi lau si. Soushou shanbü gi lau ji ai gam na la da hau la, ai lau jan ka ban no ngi na. Ibu ko de ko ni lu tabalan. Kisi, Soushou shanbü kisi lau ngai. Ko ba, English ka ladang grammatically chak la ji, be filled with spirit. Bo, Soushou shanbü kisi, lau ai. Continuous. Bo man moment by moment. Bo, kisi bai wi bu Soushou shanbü kisi, lau ai. Jiang shan an kisi bai, lau so ji, e so bu Soushou shanbü ki lau shan. San na, lam bu hap da, continuous process ngai bo. Bo, kamanan ki bu mai lam bu song shan na, sak bu ngai gam ngai. Ko, kan hai kisi manau lau ai. Lau si kai. Ko, command ji, ko ngai gam ji, kan Soushou shanbü kijan ai kisi. To command ji, mai lam bu song ko ki. Ko Soushou Saobüei shan an ki ko, kong nyu, to ko tan ban ni lam ang sa dan, ton ne ko. Ko ai la lo shan ko ko ren, sam, je ga ni sam ka ladang je le. Mai lam ko je, Soushou mai lam a jing la sanga, Soushou shan an kijan. San mai lam bu je ngai, ma ka tu mai lam a, to ji lang gai han sang ya, Soushou a bu ngai ya. Ko jing bu hau la sanga, mai lam a jing bu hau la sanga, Soushou a bu man shan an gi la bu kam da. Ni bo gua yo ke je lai ku jin do je ka tu ladang jang le je. Ladang hawan, wi lau ka, hawan ai wi lau kam bai, hawan kam sang ka, kam sang ko nya ai gai ko ba. Hawan ba to Soushou ai, Soushou Saobüei shan gai, ko ba hawan atak ko magang lan, kang ko lau gai. Do manggang bu lau ai. Tat labu hon Soushou Saobü ladang shan an be lau bu ki gai kai jene. Magang ngai lan na, ai bu manggang bu. Hi hi hau si, asu adam bu, i mau bu, magang lan na tik ta. Ibu Soushou Saobü be shanbü. Tan ban ni gai. Nu mai lam a jing la sanga, ko i su bu jalo am bu jing la sanga, ni bu bu a magang ngai, asu adam bu lan la sanga, Soushou Saobüei shanbü ki la bu ham na. Ibu ni so magang lan bo agi da, ko nu mai lam a jing da la lo agi, ko kala problem je, ki bu ing la, kala Soushou Saobü a lo bu ing la, ibu sanai bu nge la ba ai bo kam da ing si ngai, pan de bu han sa bu lan la bu, kai ai bo ji li bu lan la bu, study lan la bu, ji si ba ing topic je ngai lau si ngai, kai ji si ba agi bu ngai, tu song lan da, lau si gai ai bo ngemang se ku, o sanga ai ngemang se ku ke lam aji mo. Bo man kai kan personal ing se ka pia lo aji lan na lam ne ngia ngau to. Han se ku ngi ta ti pu song ban no ma ka ha ku si tu ma.